Kaīls ankstāinai. As stalāi prei pamintlan. Sta ast Adalberts Betzenbergeris. Adalberts Betzenbergeris, waīsts, zināniks baltīsts. Stan pamintlan stalāi stwi, beggi Adalberts Betzenbergeris buwinnuns en stesmu deīktu. Stwi tāns turēi buttan, be perjāwuns buwīntwei stwi en daggans, en 1904, 1922 mettans. Tāns bēi Kunnegsgarbas rektors, tēt dīgi studīwuns prūsiskas billas pamintlans. Tēt zentli en stesmu deīktu mes waīdimai, kāi tāns mazēi studītun prūsiskan billan, be ši billa dīgi bēi stwi en stesmu deīktu, kwēi bēi stan buttan.